Imashinallata kanajupankichik, tukuykunallata alliguman alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanajupaychik Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antaman. Kay rikuchik anta washapi, pi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanka kay Cercado llaktapi kanajupanchik, kay llaktakuka sakiripan Cotacachi kitiman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Estamos en la comunidad El Cercado del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura del Ecuador, para todo el mundo. Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. En la comunidad de El Cercado se realiza la celebración matrimonial, el comunero José Manuel Guandinango entre Blanca María Fernández. Padrinos son amigos mestizos, guiadores de este matrimonio, Carlos Guandinango con su esposa María Carmen Guandinango. En este momento va a realizar la purificación. Kay pachapika ñawi mayllaymi paktarishpa kagripan. Imashina novio, ushu ayllu José Manuel Guandinango, Blanca María Fernández, paykuna ñawi mayllayta paktachiripan. Ñawpaman kay sawaripi rikuk Carlos Manuel Guandinango, María Carmen Guandinango, shinallata mishu mashiku achik tayta kapan. Taki Hatari de la comunidad de San Pedro nos acompaña. Taki Hatari, San Pedro llaktamanta ñukanchik kashna runakunapa sawari raymipi paktalla kapan. Taki Hatari, San Pedro llaktamanta, Cercado llaktapi sawaripi, kayshina kushichishpa yalinajupan. Novia mamagu, novio taytagu, chashnallata ñawpadora mamagu, ñawpador taytagu, chaykutaka mantenimientokuta charishpa, mantenimientokuta apashpa, kawsana kapanchik kay kawsaykupi. Chay kashkakumanta pay Diositokuman kunanka purificarishpa shina tradicionku shamujupan runa culturapika. Chay kashkakumanta kaykupi yakukuta chay novio tayta y novia mamakunata ama imakunata llakikuna apanakuchun, bendiciashka kashkachun. Chaykuta mañayta shinapani, pay Diositokuman entregarishunchik tukuyllagukunallata. Sumak Apunchik Jesucristolla, kaykupi bendiciapanki. Tukuy kaypi familiakunata bendiciashpa charipanki nishpallami mañani. Cultura indigenaka kashna shinami kashka kan, tradición, tradición shamujun, kati kati wawakuna kashna costumbrekutaka ama chinkachishpa shamushpa kana kan. Shina nishpa, ñuka abuelo, ñuka abuelakunaka nishka kan, kumariku, kumparikukunalla. Churamupanki nishpallami mañapani. Sumak Virgencita María, bendiciapanki kay yakuta. Ñawpashpaku, mayllashpaku llakiwapaychik, ña kashna kati katiku mayllashpaku shina kapan nipanki. Shinaka mayllashpaku rikupaychik, tayta ñawpadorkuna, mama ñawpadorkuna, shina, shina. Tukuy hora ishkantiku mayllarishpa kawsapankichik. Gobierno layta churashkani, kari pura kapani. Takuria, sumak maki huntaku. Ari, kay pachapika mayjan ñawpak kay sawaripi paykunami chaki maki ñawi mayllayta paktachishpa kagripan. Guiador de matrimonio va a iniciar lavatorio, tanto cara, manos y pies. Esta es la purificación de los guiadores. Costumbre kashkamanta kaypi ñawiguta mayllashpa rikuchigripani, ahijadokunaman y comadrekuna tukuylla. Más que disculpawankichik, chaykarin imaguta pantashkapipash, kaygupi ñawiguta mayllashpa rikuchigripani. Pagui shungush. Rumikuna kan, rumikuna kan. Kuyachikari, hala, papa. Parlanki. Uka kay, asawata maylla. Ñukata maski katimukanki, niya, takuya. Taku, taku. Kay maki huntawan nish, takuria. Kay maki huntawan, chaymanta maylla. Changor kan, chicha. Ay, concha, concha, kay. Chay chakiruka. Tutamanta, concha. Ya, kay, ya, pasa, no. Oy. Chay maylla. Hawakama maylla. Asha asha, ñawiruka. Kay makiruka, maki huntawan. Check, check, check. Shinapacha ñawpaman kay sawarita apak mashiyukkunami kay shina mayllarishpa rikuchita paktachinakupan. Kayman, kayman. Allikuta rikuchipaychi ahijadokunaman. Kaykunata muchashpa rikuchipay, tayta ñawpador, mama ñawpadora. Hasta costumbrekuta paktachishpa, ahijadokunapish rikushpa yantakuchun. Kunanmanta kay anguita paykuna. Tayta novio, mama novia, ñakuchikaykuman, ñakuchikaykuman, por favor. Shinapacha runapa kawsayka kapan. Yakumama sumaklla mayllapan tukuy ima mapayashkakunataka. Ari, kaypika ña mushuk ayllu José Manuel Guandinango, Blanca María Fernández, paykuna ña paktachiripan. Purificación de los novios. José Manuel Guandinango, Blanca Fernández. Novia, mama, con cariño, padrecito, mi cocina. Mama, mama. Ahí está, padre. Ahí está, ahí está, padre. Ahí está, padre. Ahí está, ahí está. Amigo, capaz que... Kay ñawi rikunarkanchik ni. Shimi ukunatapish kuyachishpa, kuyachishpa mayllay. Kay ñawi ñukata rikushpa kuyani warmiku ni. Aycha kayku ñukata rimaki ushashpa uchu puñullaku puñuwani nishpa ushani. Para mí. Nishpaka shamunchikakuni ari. Ah, eso. ¡Que viva! ¡Que viva novio y novia! ¡Que baile, que cante, que goce, que baile! ¡Oh! Warmi, mamitakuta yuyani, warmitakuta yuyani. Yana urkukuta yanunkita chaku. Kati pucha warmikuta mikakirka. Yana urkuku, warmi rasu. Estos ojos que no mira otro. Para que no esté viendo a la segundera. Shinapacha Cercado llaktapi kay sawari ñawi mayllay, maki mayllay, chaki mayllay paktarinakupan. Así tiene el costumbre en la comunidad El Cercado, la purificación a los novios, a padrinos, a guiadores, hasta alcaldes. A ver, a ver, a ver. Ay, compadre. Joven, joven, mi amigo Mayana, maravilla, mamaku. Con esa cara de cotidiano. ¡Que beba! Yo caché. ¡Que beba! Shunkumanta yupaychapanchik kay sawaripi paktalla, paktalla kapashkamanta. Ari, ñawi mayllay paktarikuparka. Mashi José Manuel Guandinango, paypak kuyashka warmiku Blanca María Fernández, mushuk ayllu tukushka kapan, ñawi mayllayta paktachishpa kanakuparka. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay. Kay rikuchik anta washapi yanapak Rafael Pérez Anrango. Allikuman yallipankichik, shuktak punchakunakaman. Amigos, amigas, queremos despedirnos. Agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. En este caso, en la comunidad El Cercado, comuneros como José Manuel Guandinango, entre María Blanca Fernández, realizaron la purificación. Gracias por haber estado con nosotros. Que pase muy bien.